Ole dadigu, takaloda ate ba tatabuka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Tomak da tarenge panewe li'i Mori, mai da kata dengi pande kata waige li'i sabaya, ta sabaya. Oro dua ate kalukoko mo o Mori, nyawe ne lodo, ka wa'atu git kaloga piyamu, mapakako we toleka, lapata bamdik git bem. Takam padege, na lua ge, pamasala kako we toleka, neti tontana. Nulodi doku manuk denga. Wina, maka wodo kataba tidi monu barramu. Ko ua upi ki madi, ngara duka dap doku manuk denga ma. Gai lagi, katanyaka ma anda, yudi kaki mamarenge li'i pia li'i bola. Otodo talaramu, tidi monu barramu. Ya mengyang mamtua kanya engana, tode tabaletana. Ne li'i pia barenge maka matalu ba mai kadeke lage, tilu toleka ma iya buata, iya buata. Barenge ma li'i sabaya, makadeke ra waige ngarana mani Mori Yesu Kristu, aca gulit su aca gokama. Amin. Ole dadigu, li'i Mori, wetar ne lodo tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowa luguina we: Ku keketa ategu barramu. Tadeke wage wali kitab Mazmur, mata 86, kawuku a 1 toma 10. Luguina we li'i Mori: Rawi ko gawe ategu kana moli manango we. Ba barra domo we o Mori, ku keketa we ategu. Ole dadigu rapena Mori, wa ina iya ole mawine. Na madi'i kanua ina iya padomodi'i, amalou ne iya gereja. Da mangu ata. Langita jonga na kapotage. Na pagaikaige ate mono papangedana. Da moli mono da manango. Neti kaina we, da oro kina pawa'i masala akalada. Taka oro dopana we, nyaka na podage botona we. Wa'adi tagu deito na neti lu uma katongana. Papawilina, mono kabu atena da tomapo. Dana pande kige ba apa patabayana, dai ba pateki wai gowe atuba luguinage. Taka na panewe ana atekiina, barramu we Mori ku keketa we ategu luguinage. Ole dadigu rapena Mori, li'i na Mori pa etara ne lodo, na patutu dawe i ate na toko Dauta, ba na podage botona we toleka. Nyawe kana dengi barrana Mori. Rawi ko gawe ategu kana moli manango we. Ba barra domo we o Mori, ku keketa we ategu luguinage. Na piteki na patutu ge paradaka wekina mono pamene a ekagai. Toko Dauta, dana ele kilara pali atondopa. Taka na ele we dua na we papangedana. Deta ate padengina awali barrana Mori. Denyaki we madita. Taka dua mono molina we ate. Ndeta ate aina taka na dana wali kige, madai ba masala papoda. Taka orona we, mabarra wi Mori. Neti ba ta keketa ate barrana. Dana tito ke mana rengeda. Taka na yada we dua na we ate. Ole dadigu rapena Mori, ne toleka da ne lodo. Ne da neti zaman angetana mono alua na papoda. Na lua gia munga. Wa'idi masala uma katonga. Masala papiliwai mono madauta tuba na we ne milo koka lage luguidada. Mono na lua pudi papoda da iya ta iya ta. Bali na we ba lua na papoda da aboto. Nga ubeli kuyodika. Mainda kata keketa we ate barrana Mori, patoma mono duki ko kedopa mo barrana. Ne ate pakeketa barrana, dana gai ginge, ba dana paiwe, taka na paiwe, gai lage, ka enga yawa, a enga na todeta baletana, luguinage. Keketa ate barrana Mori, dau madautakana. Amin. Maida kata sambaya. O Mori, ma keketa we ate waima, tidi mono barramu. Mapoto madi ngara duka na papodama. Balengaina ka li'i pia papoto ma pukimu tidi mono barramu. Neti ba ma keketa koe ate waima tidi mono barramu. Ngara duka na papodama. Mu keketa kai madi, lapata miawe, toleka kalogana, lapata neti ate amoli mono amanango, nyawe papodama iya buata, iya buata. Ina kowe, gai mengyang mamtua. Kanya, aya mapesi, mampakako neti be atemu, mamwai kadeke lage tili toleka ma iya buata, iya buata. Renge ma li'i sabaya, makadeke ra waige ngarana mani Mori Yesu Kristu, a caguli so caguli kami. Amin. Ole dadi, kudu ka kina ri li'i Mori parenge da ne lodo, dubula kage like we, subscribe, mono prato ke baru ole atana. Ne ko prato ke ole kayo na kapana bi atana Mori. Maringina.